Nvmlat taq Gvray ang Jejú svng gvzá oqà wvnge. Rvtø̀ yalvng taq Gvray svng mòngkà tálv́m dègǿshìnøng we, kàyv́ng màyv́ng yv̀lnøng we nv̀mchv̀ng rvcv́ngcèrì shvngbe svng gø gvzá oqà wvnge. Rvtø̀ yalvng nøngmaq tiqdø dvshatshìnø nònggùn lushìlv́m mòngkà nø Shvgùn Zàywà 97 tut 10 ciq 11 ciq vdòng taq vl we mòngkà íe. Shànshér kàru rø̀lv́m íe. Yehowa svng èshóngshìnøng rìé, mvgvm màshvla we svng shèngōshìnøng. Ang shànshérrì gønshaq svng a ngí rvdaò nø, Gvray dvrá mvcà nòrì wur taqkèní a ngí angmaq svng shvluq nòe. Døngmanrì dvpvt gá lòng nø dvyø̀ padø vwønshaq íe. Nøt mvdóngrì dvpvt gø dvbùlv́m rà dvgǿshaq íe. Mvshǿl yaciq ní kèní tiqdø dvshatshìlv́m mòngkà nø døngmanrì dvpvt vlǿmrà wa we mòngkà íe. Vlǿmrà wakà nø nøngmaq shvngbe shaì lòng íe. Mèpvng vdèí vjú lúnlv́m, mèpvng vdè dvpvt shøt ìgv̀n vl we mvtú tvrà tiq lòng íe, wa lòng íe. Wervtnø dèni nøngmaqí vlǿmì we vlǿmrà yalòng nø angkè í we, angjǿng í we tvrà íe. Mvlún dakngò má, lún dakngò má wa nø dvtiqshì nø vlǿmshì lòng svng shø̀n we nø mø̀í wa dang íe. Vrá yayv́ngø døngman vsvng rì wakà gø Gvray kaq shá jǿngsháò nø, Gvray ang kà tā nø, Gvray ang nøt cv̄n nø, Gvray dvkv́m kà taq cúnshì vsvng rì kaq svng tvnuò kà íe. Wervtnø Gvray nøt cv̄n nø, Gvrayò dvrá svng shóngshìrì dvpvt Gvrayí dvgø̀ò we, Gvrayí dv́nā we vlǿmrà shøt ìgv̀n tvrà íe. Shànshér kàru yaciq ní taq èyà ngò dvgvp Yehowa svng èshóngshìnøng rìé, mvgvm màshvlarì svng shèngōshìnøng wa nø shvngøt we íe. Wervtnø Gvray kaq ká mì we, Gvray kaq noqshàì we rvcv́ngcèrì nøngmaq shvngbe nø mvgvm màshvla pv̀nrì svng shvngōshìlv́m, vyáshìlv́m, carshìlv́m shvngøt we íe. Wervtnø mvgvm màshvla we pv̀nrì nø kadø í rì í ma wa nìnø, vyà we, kø̄ we, kà mvtā we, vdè nøt cv́nshì we, vsvng kaq zá dvzv́r we, map we, vsvng nvng shvrv́m shvrá mvsháshì we laqyà rì, Gvray mvshóng mvwv́mshì we laqyà rì, yadø í pv̀nrì íe. Wervtnø Gvray mvshóng mvwv́mshì we, Gvray mòngkàí vmíng mvzi we, Gvray mòngkàí vgá mòrì svng nøngmaq nø shvngōshì ràe, wae, vyáshì ràe wakà íe. Shèngōshìnøng wakà nø yadø í we mvgvm màshvla pv̀nrì nvng màzø̀m we svng shø̀ nòe. Mvgvm màshvlarì nvng tiqdø tiqrá màshúshì we, màmvngūshì we, bv̀nlì mvwā we, tá shø̀ngsháng vl lòng svng shø̀ nòe. Pà gø mvcìng ra dø shvgaqshì lòng svng tvnuò nø shø̀n we íe. Wervtnø dèni nøngmaq nø mvgvm màshvla we yarì kaq svng vyáshì nø, shvngōshì nø, vdè nvng pà gø mvcìng ra dø cúnshìlv́m lòng shvngøt we íe. Vrá ang shànshérrì gønshaq svng a ngí rvdaò nø, Gvray dvrá mvcà nòrì wur kèní angmaq svng shvluq nòe, wae. Íe dèni nøngmaq Gvray kaq ká mì we Yesu Kristu lún bǿshà we, vdá bǿshà we rvcv́ngcèrì shvngbe nø Dvciq lvpat gønshaq Gvrayí èzí bǿshà lòng íe. Dvciq lvpat gønshaq vlǿmrà yalòng ngv̀ng we vlǿmrà dá bǿshà lòng íe, wa lòng íe. Wervtnø Yehowa svng shóngshì gǿ, Yehowa ang nøt cv̀n gǿ, døngman nø shànshér dø cúnshì gǿ nø dvciq lvpat gønshaq Gvrayí èzí bǿshà. Mvgvm màshvla we vsvngrì nvng tiqdø màmvnglv́m dvciq lvpat gønshaq Gvrayí èzí nø shvlutlv́m vlǿmrà dáì lòng íe. Wervtnø gønshaq nø vdè nø vdè shvlut mvngutshàì, vdè nø vdè gar mvngutshàì. Gvrayí wa shvlut lúne, Gvrayí wa chv́ng lún we íe, Gvray wa cing we íe, wa dang dvshat mvyǿ lòng íe. Vrá døngmanrì dvpvt gá lòng nø dvyø̀ padø wønshaq íe, wae. Yalòng nø mvdø̀ng nø bv̀nlì nvng cing dø shø̀n we íe. Wenø døngman vsvngrì nø gá lòng ang bv̀nlì taq dvzaqshìlv́m shvngøt we íe. Dvyø̀ wa we nø tiqni nø tiqni luq nø te nø háng nø yolong pv̀n dvkømv́m lú nì shvrvtnv́m lú nì pv̀n íe. Wenø yaciq cínglv́m nø yaguni tut tìcé shvngøtcì taq bv̀nlì màdá kv́mnøt nø shíshaq íe, wae. Nvm vchvngré dèni nøngmaq Gvrayí chv́ng bǿshà we rvcv́ngcèrì nø nøngmaq ká mì we kv́mnøt bv̀nlì vdá ràe. Dèni nøngmaq noqgú dì we, Gvray kaq shvring shvtàì we, Gvray kaq vjúrà røtshàì we, vlu zvngshàì we, tiqcé wál washàì we, shvla we bv̀nlì, dvsházā bv̀nlì taq dvzaqshàì lòng nø gønshaq lúnlv́m rvt wàì we nø mø̀í. Dvciq lvpat gønshaq lún bǿshà, dvciq lvpat gønshaq vdá bǿshà rvt nø Gvray kaq oqàe, wae nø nøngmaq gá lòng ang bv̀nlì taq dvzaqshàì lòng, dvzømshàì lòng íe, wa kà íe. Vrá nøt mvdóng gǿ dvpvt dvbùlv́m lòng gø tvlú dvgǿshaq íe, wae. Íe døngmanrì dvzaqshì yv́ng kèní wà lú ngò we bv̀nlì we lòng nø Gvrayí ìshøt ìgv̀n lúnlv́m, Gvrayí dvbùlv́m, nøtshø̀mlv́m, tiqni nø nøngmaq dvpvt dvgǿshaq v̄le. Wenø dèni dvzaqshàì lòng nø dvgá nì dvpvt vlǿmrà dvbùlv́m ìshøt ìgv̀n nøngmaqí dvkømv́m lún lúnge, shvrvtnv́m lún lúnge, wa kà íe. Wervtnø dèni nøngmaq rvcv́ngcèrì gǿ rv̀m nø Gvrayí døngman dvdut èlún bǿshà dø tiqdvchá Gvrayí èzí we dvciq lvpat gønshaq vlǿmrà yalòng gø zí bǿshà. Vrá nø vkàngpè ang bv̀nlì gá lòng bv̀nlì taq dvzaqshì nø cúnshìlv́m Gvrayí nøngmaq svng rèhviq yv̀ngshà. Yadø dvzaqshà yv́ng kèní lv̀ngdø̀m angni taq nøngmaq nø angshí shvlá dvkømv́m lú nìnø rvgaqí zí mvlún we, dvciq lvpat ngv̀ng we, nøt mvcø̀n shø̀m we dvbùlv́m ìshøt ìgv̀n Gvrayí zí bǿshà lòng íe. Wenø vlǿmrà yalòng taq dèni nøngmaq gǿ vrv̀m gø ngv̀ng ngv̀ng riq mì nø vlǿmrà yalòng mvdv̀m taqø vkàngpè ang dvkv́mkà cà nì weí nøngmaq rvcv́ngcè lvpat nø Gvray dvgùng dvbung we, Gvray bv̀nlì dvté dvgwaq sórí cúnshàì íe wa nø nònggùn lushàì nø dvshatshàì we mòngkà yayv́ng là ngòe. Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngkà ìshøt ìgv̀n daq vl daq.